Ауааԥсыра апаспортқәа роурц азы Аԥсны ахи аҵыхәеи атәылауаҩшәҟәытә усбарҭа ҟәшақәа 13 аус руеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҟәшақәа рахь инеиуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа имаҷхоит. Ус анакәха, ари аус ахыркәшарахь инеиуеит. Ҳазну аамҭазы апаспорт аԥсахразы арзаҳалқәа аларҵахьеит 148 106-ҩык. Урҭ рахьтә 140 000-ҩык рҿынӡа атәылауаҩшәҟәы ҿыцқәа роухьеит. Иахьазы 1100 инарыцны ашәҟәқәа мазеины ишьҭоуп. Самыми активными оказались жители города Сухум, Гудаутского района и Гагрского района. Более 44 700 паспортов получили жители столицы. 24 529 граждан получили паспорта в Гудаутском районе и 27 130 бланков получили в Гагрском районе. При замене паспорта немаловажно присутствие, наличие домовой книги, потому что необходимо учинить штамп печати как в домовой книге, так и в самом паспорте. Кроме этого, в домовой книге производится соответствующая запись о выдаче нового паспорта с указанием его номера. Аусбарҭақәа зегьы рҿы ирылшо ҟарҵоит ауаа рус арманшәаларазы. Дара еиԥҟьарада аус нарыгӡаларц азы иахәҭоу амыругала еиқәыршәоуп. Апаспорт хиоу ихиамоу ирзалхо акод инақәыршәаны интернетла аилкаара алшоит, мамзаргьы ҭелла. Аԥсны атәылауаҩшәҟәытә усбарҭақәа аус руеит абжьааԥны еиԥш, ашьыжь асааҭ 10 инаркны 6-нӡа. Аспециалистцәа аҳәара ҟарҵоит здокументқәа хианы ишьҭоу ауааԥсыра иааины иргаразы. Иара убас абжьгара ҟарҵоит атәылауаҩшәҟәқәа шхарҭәаау заанаҵ игәарҭаларц азы. Избанзар, атәылауаҩшәҟәы зырҭо ихьӡи ижәлеи мамзаргьы инхарҭа ҭыԥи иашамкәа ианарбам ҟалоит. Апаспорт ҟәшақәа рҿы иара убас ауааԥсыра ироурц рылшоит анхаразы изин шәҟәқәакгьы. Вид на жительство сегодня выдаётся иностранному гражданину, который находится в браке с местным гражданином при условии законного проживания на территории Республики Абхазия минимум год, при действующем разрешении на временное проживание. В упрощённой форме выдаётся вид на жительство лицам восточной части Абхазии при рождении на территории Республики Абхазия, а также проживание с 1999 года, 12 октября, не менее 10 лет. После получения этим лицом вида на жительство уже есть возможность получить вид на жительство членам его семьи. Такая же самая процедура осуществляется в отношении лиц без гражданства. Ахәбатәи ашықәс ҳҭалеит Аԥсны атәылауаҩшәҟәқәа рыԥсахра аус мҩаԥысуеижьҭеи, аха ишаабо еиԥш, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахьа уажәраанӡа атәылауаҩшәҟәы ҿыц змауц ауааԥсыра ыҟоуп. Апаспорт ҟәшақәа русзуҩцәа изларҳәо ала, ари аус рацәак хара имгакәа ихыркәшахоит. Аҿыцқәа рыла рыԥсахра хацыркын 2016 шықәса лаҵарамзазы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥ.